Heargevuodjin. Heargevuodjin gilvohallansuorgin Sámis ii leat gal nu boaris. Almmolaš gilvovuodjimat álggahuvvojedje 1950-logus. Muhto jáhkkimis ovdalis gilvaledje hearvva dihte mátkkoštettiin, sihke reagain ja savehiiguin. Go herggiin gilvala dahje vuodjá, de dárbbašuvvo dápmon heargi. Dat mearkkaša ahte heargi lea dápmon vuodjimii. Heargegilvovuodjin odne lágiduvvo 1000 mehtera dahje 2000 mehtera bánas. Sprintas savehiiguin lea bána 201,16 mehtera. Odne eai geavahuvvo šat reagat gilvooktavuođain, muhto dušše dolgastit.